Ini nah, air lagi nih nah. Apa nih? Ini tuh apa ya? Enggak tahu, ketan tapi sing gula merah. Kalo uwong nyebutnyo apa dio namanyo nih? Dalam. Goma. Ah, goma. Ubi selo, ubi kayu. Ubi kayu. Kayu. Rasanya apa? Manis. Makasih. Ada ini. Ya, putri ayu, ada putri ayu, Mbak? Enggak tahu kalau putri ayu. Sate, Kak. Sate. Heeh. Lebur dia biasa adanya. Kojo? Kojo juga samo. No. Adanya golo-golo. Lemper. Atau ya, Bu? Ya. Ah, nama tak mesti. Itu aja, Kak. Itu bolu golong bayar adanya, Kak. Ini minta ini tigo yang ini. Tiga, apa lagi? Bolu golong dua. Eh, itu, itu, itu. Bolu golong. Eh, bukan ini, ini bener lah duo nih. Ini? Ah, bukan yang ini. Iyalah, bolu golong. Oh iya, bolu golong bener lah. Lima. Apa lagi? Apa lagi yang manis-manis nih? Ini, ini kaki manis. Ini anu apa? Lapis. Lapis ya. Entah dia. Tapi kok lima. 20, 20. Lagi. Itu tahu lima. Ini apa? Kentang wortel. 15. Lemper tiga, Pak. Lemper tiga. 18. Martabak itu. Hah? Martabak duo. Abang. Martabak. Salah-salah anu kan. 20 baru ya? Iya. Minta, minta ini lah. Minta tigo, ini duo. Bisa ke? Sedikit, Kak. Ini dua. Iya. Sampai belah sama. Minta. Goma ini minta ini. Ada goma, eh? Iya. Goma tiga. Ke bawah ni tiga. Tiga. Itu buka. Mana? Ini benda duanya. Jadi 15 itu. Yang ini, yang ini apa? Oh. Iya. Pas 30 jadi. Iya. Sudah. Sudah. Keluarin. Nah, ya. Keluarin ke situ. Pake tangan, jangan pake kaki. Ini tahu bunting. Oh, tahunya mantap, besar-besar, gedong-gedong. Wah. Ini lemper. Lemper. Ini bakwan. Katik galo kosong, putri kosong, kojo kosong. Kosong. Oh, adanya ini kue ini nah. Ini bolu lapis. Bolu gulung. Bolu gulung, gulung. Iya, bolu gulung. Oh, itu ada ini ya, tuh gemblong, bukan itu? Heem. Oh, ada kumbu. Kumbu. Oh, kumbu. Ini oleh-oleh Bandung ini. Tuh. Jauh ini. Bakwan. Kumbu. Kumbu. Mana minta sikok kumbu? Kumbu. Mana kumbu, mana? Kumbu. Nah, tinggalkan ijo-ijo tu kan aal. Apa ngidam apa buah? Bukan dia nak yang tadi dak, Kak. Dompet lagi di piring kurang sih kau dompet itu. Iya, kurang. Ini ada apa? Nah, ini nah, air lagi nih nah. Apa nih? Ini tuh apa ya? Nggak tahu, ketan tapi sing gula merah. Kalo uwong nyebutnyo apa dio namanyo nih? Dalam. Goma. Ah, goma. Ubi selo, ubi kayu. Ubi. Kayu. Kayu. Rasanya apa? Manis. Makasih. Ada ini. Ai, kau idak dah makan ubi kan ya? Ingat ke bawa ubi lu, kaget dah dimakan sini. Ada risol? Ubi kayu. Risol lagi. Oh, sal. Masak ni yang sikok ditetak. Ini apa? Pempek belah. Pempek cerewet. Oh, salpok samo Mas Ayu ini. Balek mano ni? Cadang balek ni. Nah, kesukaan aku. Goma yang manis-manis. 2 juta rupiah. Nah, habis. Tada.